Hey, aja bazang ko. Kami ko ishi. Jo. Iva slipper dong hore. Chan ba Iva hiya. Ishiwui Miss Designer. Chan ba ya. China iwui ne hi. Achonna try sai ar masalemre. Oh, sangyang pela na ni ba? Awui ba ji ya. Oh, chot, chot. Kadai ba, kadam sangyang na lam yao mre. Yao na ba. Sai hanya. Chon hang try sai hanya bam sanglemre. Hi, achon soror yang kaji ba ya. Awui skirt ji, sasang ne. Oh. Eje sami dong ba je. Aje sami. Shaksangda lei lila. Shaksangda. Hai, ji myong sak shi da. Shaksangda lei ko. Shaksangda lei. Shaksangda lei ya. Ji. Muku brom ko yang. Oh, mathāna lei ye, shaksak thawui la. Occasion hi ne, ji bam lei ne, kaja. Shak kaza kathā lei. Ana phā lei ai. Thā lei ya. Thā lei. Hi ba hi, thāda ishi piece ji. Delhiwui na hi mang khung ja na chap chada. Thā shun. Ai, mathāna lei. Thā hi khofa da lei, da ne arma finally ram da, na ura. Iwui ji hina hi. Pheithei ji thāda kai re. Pheithei haknaida post mak da. Thāla khim tham ji. Pheithei kham thabing sang kham thāna hi. Thāla khim tham ji thāda. Rāva ji. Sandal. Sandal. Sandal na kasani color dia, red. Size. Ye pheithei ji. Ube hina. Hina phone. Hi. Ama thikwui design de. Nice. Ina kapkha ama zanglu. Ama zangsi adi. Mathāna dang ne ji ben na. Anyway, design ji. Manga design ji iwui na hi thā. Ana kya kha chon saida awuini sai ni. Awui hi, arui hi tube na macha ji ne. Alung ba ji na. Try sada. Ara ma ba chao re. Ji, yes, ishiwui designer ba ji ne, ana khokmi ne ji. Chan bo ya. Awui Instagram link le ina hili sangmi sāre. Arui 1991 ya. Ashi hāngmilu do nana. 1991 Studio by CH. Ji, CH kaji ji awui ming ne. Chan bo ya. Ana khokmi ne ji, kakhop fitting kacha ji, kapai ne. Figure mda. Kathem. Kathem ji kapai ne. Ningshinai ko yo. Thana khopmi ningshinai ko. Jo, thana ningshina ningshina mo. Jo, ningshinai. Ari phame ya? Ari phame. Ne, sharon kharwe. Thana le ya. Nishi, scrunchies. Thai. Black lam tha. Black lam tha na ba. Laga. Hi lam tha shun. Kakao ping bang. Fitting ina mo mai. Kala kya kam tha. Figure kada ping bang. Fitting na white. Aya, hila. Rata, kiang lang ka sang le ma.